Handak belaki, Mak. Mak, handak belaki. Terima kasih sudah klik video ini. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe. Ingat, subscribe ya. Kok diam? Subscribe dong. Dan nyalakan loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video selanjutnya. Oke, selamat menonton. Hui, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Sulian Official. Oke, di video kali ini kita bakal mereaksi video-video lucu lagi. Nah, aku dapat videonya dari kiriman kekawanan di WA. Aku kan sebelumnya menulis status di Facebook, jarku bila ada video-video lucu bisa kirim ke WA aku, atau tag aku misalnya di Facebook kan, tag aku, atau di Instagram bisa jua di-tag kayak gitu. Nah, lalu kita dapatlah video-video lucu dan sebagian sudah aku tonton sih, memang lucu-lucu. Tapi sebagian ada jua yang belum aku tonton. Nah, jadi kita bakal menonton bersama, kita reaksi, kita komen video-videonya nih kayak apa aja. Oke, kita kada usah terlalu panjang lebar ya kalo. Karena amunnya terlalu panjang, terlalu lebar, kasihan binian. Amunnya terlalu lebar pulang, kasihan lakian. Kan biar napa lah. Oke, kita langsung aja lah ke video yang pertama. Ini ada tag di Facebook. Kita putar. Mak. Handak belaki, Mak. Mak. Handak belaki, Mak. Apa aja tadi? Handak belaki aja. Ayo, siapa handak? Kita kah? Kita kah? Pian ni, ngaran pian ni siapa? Orang mana? IG pian apa? WA nah, WA, WA mana? Handak belaki aja. Ada kah sudah calonnya atau kadada, amunnya kadada nih nah. Ayo kawan-kawan, nih ada cewek-cewek nih, cewek cantik handak belaki aja. Mau kayak ini lah, yang handak belaki bisa banyak nama datang. Kira-kira berseleksi jua pang inya, kada asal tarima oleh. Paling kada nang. Kita lanjut lagi lah video selanjutnya lah. Mak. Kenapa? Ini nih buhan kawananku. Baung Misteri, main misteri, jadi buhannya kayak pemburu hantu kayak itulah. Pemburu hantu, HP diendak di ruangan yang katanya berhantu di situ, diendak, terus maambil. Sekalinya kada wani lagi maambil, ya bukah aja. Yang badapat HP-nya bukah aja banar. Aduh, Alpi, Alpi. Nah, ini horor lagi nih. Bisa dibilang. Bah, bah. Astagfirullah. Kita taruh tangannya. Kita lanjut ya. Apa itu? Ini tisu basah, lalu dilipat. Oh, ini ya, masker, ini dilipat. Ya, oh, udah itu, masker, masker ini anti corona buat lubang dari tisu basah agar bisa kita cantol di telinga, ya. Kalau memang udah nggak dapat beli itu, nah, lipat dulu ya. Nah, lipat, terus ininya ujungnya digunting dikit. Digunting. Nah, biar ada lubang. Pemakaiannya, nah. Sudah itu, kan buka ada lubang. Oke. Langsung pasang ke hidung. Ai, ini nih tisu basah, diulah masker. Ini jangan dituruti dulu lah. Jangan dituruti. Ini mungkin sekedar belucu aja kalo nih Acil. Tutup nah. Rapat. Kalau sangsi dua lapis. Dua lapis. Oh, dua lapis aja. Tisu basah diulah masker. Oke. Oke, mantap. Aduh, aneh kreatif loh. Kreatif. Ini ya juga berarti antiseptik dulu, ha? Ya, antiseptik. Iya, bagus kan? Antiseptik. Bagus. Oke. Udah. Kalau seandainya tidak ada masker, pakai ini aja. Oke. Nggak usah sangsi. Ya kan? Jaga-jaga ya. Udah. Oke. Nah, Kai nah. Nah, nah. Main drum, Kai. Oke. Mantap, Kai. Wih. Oh, banyak yang menonton nah. Wih, lanjut, Kai. Harus, Kai, ayak terus. Wih. Lihai juga Kai ini. Wih, awas videonya, nah. Mai. Astaga, kenapa? Eh, kawannya kenapa? Anaknya sagaya bat sembalik. Sekalinya tak kayak. Aduh, aduh, apa lah yo? Mudahan kada kenapa-kenapa inya nih. Untung kada apa-apa. Halo guys, bersama lagi saya. Oke. Assalamualaikum, Mamang. Kita berada di Pantai Asmara. Kita sama-sama. Bubuhan pantai. Pantai Asmara. Nah, jadi itulah, kawanan, video-video kiriman kakawanan di WA, di Facebook, dan ini nih karena, kenapa inya jadi kubuat jua, karena inya man-tag aku, mengirimi, ya, direaksi jua, ya. Ya, mungkin kada terlalu lucu lah, tapi karena inya nih mengenalkan wisata di Pantai Asmara, jadi bagus tuh aku reaksi gasan mengenalkan wisata jua, ya kalo leh. Oke, sekian dulu ya video kita kali ini. Mudah-mudahan buhan ikam katuju, buhan ikam man-subscribe, man-like, membantu man-share jua, supaya channel ini lebih berkembang lagi. Karena tanpa buhan ikam, kada mungkin channelku bisa maju ya, paling ya kayak ini, ini pang, sunyi. Tapi amunnya buhan ikam mendukung untuk membangun channelku lebih berkembang lagi dengan men-subscribe, men-share, men-like, mengomen, mendukung. Ya, pokoknya mendukung lah. Nah, insya Allah channel ini bakal maju karena buhan ikam jua, dan aku bakal lebih rajin lagi, guys, sama reaksi video-video yang lain. Oke. Nah, jadi kayak itu, kawanan, dan aku mengucapkan terima kasih kepada bubuhan ikam bertaan nang sudah mengirimi aku video, ya kalo leh, bisa di WA, man-tag aku di Facebook jua. Jadi terima kasih gasan kakawanan nang sudah mengirimi video itu. Oke. Selamat beristirahat ya. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.